Na sciarra mmenzu la trazzera. Mmenzu la via di lu Chianu Marranu vitti na sciarra di Peppi e Ninu. Lu Peppi ci dicìa: "Bruttu viddanu, si' malazziunariu e mischinu." Lu Ninu, moddu moddu e sanu sanu, rispunni: "Ma chi ti pigghia, porcu spinu? Chi ti pigghiavi lu pani di manu, o puru a chi bippi dari vinu?" Lu Peppi rispunni: "Un dicu né pani e mancu vinu." Ci dici Peppi cu brutti pinseri: "Armutu l'occhiu, lu viri cu miri, ti pigghiu lu me varduni peri peri." Lu Ninu rispunni: "Ma chi t'è diri? Un si ci metti mmenzu li trazzeri, quannu chi ci fussi tu a lu putiri, pezzu di latru si' e carrubbineri." "Carrubbineri a mia, figghiu di cani, tu si' cagnuluni. Quannu c'un aviti sintimenti sani, chi ci parri? Testa di saccuni. Mettiti lu codici a li manu e li denti ci lassi la riuni." E jè chi taliava sti viddani, vitti a Peppi acchiappari lu zappuni. Cu lu zappuni ci va dari avanti, ci dici: "Di', crastazzu, chi ti senti?" Lu Ninu, chi parìa lu cchiù gnuranti, cafudda un pagnittuni nta li denti. Lu Peppi rispunni: "Ah, sì, pigghiasti avanti, ora t'è scannari prestamenti." E santiannu a Diu e li santi, però cu lu zappuni un ci fa nenti. Un ci fa nenti a ddu mumentu. Mentri chi Ninu facìa li so cunti, lu Peppi ci assalta a tradimentu e ci cafudda un corpu nta la frunti. E grida, dici: "Ahi, si ci pò untari agghiaccia la punti, jè li to duri unni li sentu, curri e va, va dunacci li punti." Jè chi stu spittaculu assistìa, ci dissi: "Svinturati, chi faciti? Unn'era megghiu chi si discurrìa? Ora si pò sapiri zoccu aviti?" Lu Peppi rispunni: "Na fissarìa, e vennu li sciarri e li liti. Avìa la canuzza curcata sutta lu varduni, lu Ninu, passannu sempri chi tussìa, arrispigghia la cani chi è curcata, ora cummatti cu vossia, lu sapi la cani comu è cuminata." Lu Ninu a l'autru latu chi dicìa: "Mischinu, avi la cani ncummirata, siddu ch'era so mugghieri un ci cridìa ca la tinìa accussì dilicata."